Үдкүн, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһч «Әрәсә» нерәдлһтә нарт-делкән һәәхүл-форумд орлцхмн. Энд мана орн-нутгин экономикин халхар бәәх өөдән чинртә үзмҗ күцл үзүлгдхмн. Форум Москван ВДНХ-д 2023-гч, 2024-гч җилмүдт Президент Владимир Путина даалһврар давхмн гиҗ Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков зәңглв. Мана таңһч урднь тогтсн үүлдврт оньган тусхадг болсн деерән шунмһаһар шин халхс, альтернативн энерги һарһдг, көлгнә логистическ инфраструктур, тосхлтын, нефтин болн газин отрасльмуд делгрүлҗәнә. Региона экспозицд бидн экономик, селәнә эдл-аху, эрдм-сурһуль, спорт, туризм, цифрин делгрлт, ном болн эргндк йиртмҗ харлһ үзүлхвидн. Бидн мана таңһчин эврә өвәрцтә бәәц үзүлҗ, туризмин, оюни, сойлын, тууҗлгч делгрлтин халхсла таньлдулхвидн. Мана таңһч сәәхн, онц һазр. Тиигәд бидн мана региониг сән кевәр үзүлх зөвтәвидн гиҗ Хасиков тоолврарн хувалцв. Правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева Целинн района Аршан Булг поселкт одҗ, «Сойл» келн-улсин төсвәр ясгдҗах селәнә сойлын герин площадкд селвлцә давулв. 2022-гч җил цуталһна көдлмш давулҗасн цагла эн гер икәр хуучрсн медгдв. Тиигәд проектн-сметн документацд сольвр орулҗ, һол хүвсн немр шинҗлт кесмн. Тосхлтын-монтажн көдлмшин үнн һурвн хүвд икдсн учрар ясврин көдлмшин цаг 2023-гч җилин чилгч күртл икдүлгдв. Аштнь сойлын герин һазадк, тәәз, зал, ора бүкл сольгдхмн. Селвлцәнә ашар премьер Гиляна Босхомджиева отрасльмудын министрмүдт көдлмшин болн материалмудын үнн икдсн учрар муниципалитетин толһачнрт кеҗәх көдлмшин чинрин, көдлмшин кемҗәнә бүрткл­һиг чаңһаҗ, эн җилин чилгч күртл тосхлтын-монтажн көдлмш чиләх кергтә гиҗ келв. Подрядчик объектд көдлҗәх улсин то икдүлҗ, тосхлтын материалмудыг таслл уга авч ирх зөвтә. 172 күн багтдг сойлын гер кесн көдлмшин хөөн селәнә муниципальн негдлт бәәх болн Дубравн, Могата, Майский поселкудт бәәх 450 һар улст йоста олн әмтнд тааста цутхлң болхмн. Хальмгин 23000 һар әмтн сән таал тогтах объектмуд болн дизайн төсвст дууһан өгв гиҗ таңһчин правительств зәңглҗәнә. Эн җил дууһан 12 муниципалитетд әмтн өгв. Элст, Лагань, Городовиковск балһсд, Цаһан Амн, Троицк, Ульяновск, Солёное, Яшалта, Комсомольский, Артезиан, Ик Буурл, Ик Царң поселкст. Энд бәәх улс 19 олна һазрт дууһан өгх зөвтә. Шүүҗ авсн объектмуд балһснд сән таал тогталһн федеральн төсвәр 2024-гч җил ясгдхмн. Дууһан 14 нас күрсн улс эклҗ өгч чадҗана. Эврә дууһан 08.gorodsreda.ru сайтд, кемр тоод бәәхлә, Госуслуги порталар өгч болҗана. Дәкәд болхла таңһчин әмтнд 300 тоод бәәх волонтермуд дууһан өгхд дөң болҗана. Хальмг ик сурһулин оютнр Хальмг Таңһчар үүлддг зарһин приставмудын федеральн залврт одв. Эн керг-үүлдврин йовудт экскурс давулгдв, лекцс умшгдв, дәкәд болхла ямаран зер-зев органмудын көдләчнр олзлдгиг оютнр үзв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Зарһин приставмудын көдлмшин туск лекцс соңссн хөөн зәрм оютнр эн органд ирҗ көдлх уха туңһав. Болв эдн дунд эн көдлмшин тускар бичкн цагас авн ухалҗ йовсн бас бәәнә. Энүнә негнь юриспруденц мергҗлтин негдгч курсин оютн Ирина Нахаева. Ик сурһуль чиләсн хөөн зарһин приставмудын эргнд орҗ көдлҗ, күүкд улс залу улс әдл тәвсн күцләр цергә неквр күцәҗ чадхиг үзүлхәр бәәнә. Таңһчин ведомствин һардачин дарук Наталья Адучеева баһчудт государственн иргнмүдин церглтин органмудт яһҗ көдлмшт орҗ болхин тускар келв. Баһчуд зарһин приставмудын көдлмшин онц өвәрцин тускар медҗ, эдниг соньмсулҗах сурврмудт тодрха хәрү авв. Дәкәд болхла эднд күцәгч производствин то-дигин, сервисин зәңгсин туск презентац, ведомствин акцин, марһасин тускар келв. Дарани девсңд зарһин приставмудын көдлмшлә, эднә көдлмштән олзлдг зер-зевлә болн шишлң эв-арһсла баһчуд таньлдв. Оютнр Макаровин пистолет болн Калашниковин автомат суслҗ хәрү хурав. Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән юристнрин ассоциацин региона әңгин аппаратин һардач Елена Крылован келсәр, эн харһлт оютнрт тодрхаһар зарһин приставмудын көдлмшин тускар, эднә зөвин болн ямаран кевәр йосна элчнрин коллективсин гешүд болхин тускар медүлв. Иим керг-үүлдврмүд эврәннь сурһулян чиләҗ йовх, эврәннь көдлмшин тускар меддг көвүд-күүкдт, негдгч курст сурчах баһчудт ямаран эрдм шүүҗ авсн тускар медҗ авхд ик чинртә болв. Чимдә Наталья, Бакан Адьян, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр». Пальмовин нертә келн-улсин музейд «Мастерская вдохновения» келн-улсин урчнрин кеерүл кегдлмүдин искусствин һәәхүл давҗана. Ирсн улс урч Мария Эльдерован хуучн кевс гүрдг болн ишкә кедг эв-арһс үзҗ чадҗана. Дәкәд болхла эврә көдлмшән немр сурһулин багш Василий Быхалов үзүлҗәнә. Энүнә үүдәлтд моднас кесн көдлмш бәәнә. Василий Быхаловин сурһмҗлачнр үй наста урчнрин техникин фестивальмудт, марһаст орлцҗ, кесг дәкҗ диилвр бәрҗ, олн мөрә авч йовна. Хальмг ик сурһульд таңһчин дунд шишлң сурһуль чиләҗәх баһчудын төлә эрдмин фестиваль давв. Энүнд Хальмг ик сурһульд орҗ сурһуль дасх, ик сурһулин чинр болн ик сурһулин оютнрин отрядин көдлмш цәәлһҗәх роликуд үзүлгдв. Дунд сурһуль чиләсн кесг баһчуд сурһуль сурх мергҗлтс шүүҗ авв. «Хамдан умшхмн» акц 8-гч микрорайонд бәәх Пушкина нертә балһсна цутхлң дегтрин саңгин әңгд давв. Эн керг-үүлдврин йовудт хөн сарин 27-ла темдглгддг нарт-делкән дегтрин саңгин өдрт нерәдгдсн концерт болв. 19-гч тойгта Элстин дундын школын сурһульчнр дурта дегтрин саңгин көдләч Лидия Остапенкад дурад медүлҗ, олн түүрвәчнрин шүлгүд умшв. Бичкдүд болхла наадһан театр үзүлв. Умшачнрин төлә хальмг улсин шүлгч Григорий Кукарека, шүлгчнр Евгений Пахомов, Пётр Чужгинов, хальмг авъясмуд сәәнәр меддг Софья Альзеева, дегтрин саңгин кергин ветеран Валентина Ануфриенко, зурач Сергей Бадендаев орлцв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән сәәнәр давултн. Сән менд, байрта харһий.